ทักหั้นนะ ถามว่าอ้ายมีความในใจหั้น สิเว้าสู่ฟัง สิเว้าให้ฟัง อันจั่งใดอ้ายก็สิเว้า เพิ่นว่าจั่งซี้ คันบ่ได้เว้านี่บ่ได้ เพิ่นว่าแนวนี้ มื้อนั้นนะ ต้องได้เว้าสู่ฟัง ถึงสิยอมรับแนวใดบ่รับก็แล้วแต่ ขอแต่อ้ายได้เว้าออกไปหั้นนะ อ้ายเขยลาวเว้าแนวนี้ เอา เจ้าสิเว้าหยังนำข้อย ว่าซั่น ตอนนั้นโอนก็มีแฟนอยู่นะ คุยโทรศัพท์อยู่ ตอนนั้นนั่งอยู่ในรถนำกันหั้นแหละ ก็เลยจอดรถ แล้วคุย อ้ายนะ แอบมักโตหั้น โดนแล้ว ว่าซั่น แต่ว่าขอให้อ้ายได้เว้าออกไปหั้นได้บ่ ว่าซั่น อันจั่งซั่นจั่งซี้นะ ลาวก็เว้าไปแนวนั้น ผู้อ้ายเขยเว้า เอา เจ้าคือมาคิดกับข้อยแนวนั้น ว่าเจ้าก็อยู่กับนางมนมาก็หลายปีแล้ว แต่อ้ายก็ฮู้ ลาวก็ว่าแนวนี้ อ้ายก็ฮู้ว่ามันเป็นไปบ่ได้ แต่ว่า อ้ายก็ขอเว้าสู่โตฟัง แล้วก็ให้ระบายความในใจออกหั้นนะ ความหมายแนวนั้น ตอนนั้นใดนะ ตอนนั้นนางมนก็ยังบ่ได้มีลูกมีเต้าดอก ก็เฮิงแล้ว หลายปีแล้วพี่น้อง ข้อยก็พอได้ฟังแล้ว แล้วก็มันเป็นไปบ่ได้ ผู้น้องตอบก็เลยว่า เจ้าก็เป็นอ้ายเขยข้อย ข้อยก็ฮักแพงคืออ้าย ส่ำกันกับนางมนจั่งซี้นะ ให้เป็นแค่พี่ เป็นพี่เป็นน้องกัน อย่าคิดแนวนั้นกับข้อย ข้อยบ่เคยคิดแนวนั้นกับเจ้าเลย แล้วก็อ้ายเขยลาวก็ว่า อ้ายก็ได้รับรู้แล้ว อ้ายก็สบายใจแล้ว อ้ายได้บอกโต แล้วก็เว้าแค่นั้น แล้วก็พากัน ซั่น แล้วก็ไปซื้อกับข้าวต่อ แล้วก็ไปซื้อกับข้าวมา แล้วก็เพิ่นก็ได้เว้าอยู่ว่า ย่านนางมนอันนั้นเครียด ว่าซั่น โตอย่าเว้าสู่เอื้อยโตฟังเด้อ อันนี้เจ้าของผู้เป็นน้องก็แบบหักห้ามใจบ่ได้นะ คันบ่บอกเอื้อยก็เป็นไปบ่ได้ นอนคืนหนึ่ง คืนหนึ่งตื่นมาเช้ามาก็ไปเกี่ยวหญ้านำกัน ก็เลยเว้าสู่ฟัง เว้าผู้เอื้อยฟัง เอื้อยก็บ่อยากเชื่อปานใด ตอนนั้นก็ได้เว้าสู่เอื้อยฟัง แล้วก็ได้มาถามผู้เป็นผัว